Asei daw luan US ruina India tuang tariff 50 percent lou bammei tei hei, 18 percent na kei kamei tuang pary aniw thay. 25 percent ruina Indiamei ruina Russiamei tuang thaudui la e twpui zaeng, 25 percent ruina Indiamei tuang agriculture sector khou ramei tei pudui reng ram khou hei US mei tuang puat hei India khou pat ti zuan nuh mak ge, zuan do tiki thu tariff kauh kauhna, tax kauh kauhna loupui zaeng 25 percent lou kei. Kumna 25 plus 25, 50 percent twna bam tuang e. Tiki thu asei daw luan thu 18 percent na Indiamei tuang puat ta hei lou kei tuang. Tiki thu asei daw luan thu 50 percent bammei tei 18 percent na ri the. Hei the, kaguayna thu thammei de, textile khou the, machinery khou the, apparel, heikumhmei guay khou e. Kumna mpeyna interesting sw e. Tariff samei tabui cho twpui ganv khou hei, imports khou hei tax lamei tei re. Indiamei tuang puat hei US ta zuan gang guang pui ganv khou or US mei ruina Indiamei puat la pui ganv khou hei, US ruina Indiamei puat la pui ganv khou hei tax uk uk ta lou tu ni, tax 50 percent lou tuang. Heikumhmei tu tei zuan bammei tuang value mak khe. Mi kaba kiu thu zuan ri tho sammei le kacham the. 50 percent tax lai tu tei profit thu san tho, pai mak khe na. Hei da, tiki thu asei daw luan thu 18 percent na kei de katuang. Mi hei tabui sina nai tina cho. Akumh tina cho US ruina India tarana target swna bammei hei, India tei hei Russiamei tuang thaudui la thek mak ge tu tei 25 percent tariff ta bammei hei. Hei tei economic sanction twna ni kaw e. India hei US tu puat hei zuan nuh makpui ganv khou hei India ni economic fail sw puni de. Tei kamei ganv khou US ruina India ta dead economy twna ni kaw raumei ta aniw thay khang e. Kalam thu India hei export tuang first target hei US ta na si. Kum ta gay the tabui sw twna US hei India tarana target sw bammei. Aniw thay nimei thu Russia de Ukraine tuang ri sw bampui ganv khou hei, Russiamei tuang thaudui hei la bam twpui zaeng Indiamei guay re, Chinamei re, Brazil de kaniw hei Russiamei tuang thaudui la bam twpui zaeng khou ruina kaniw hei sindui gayna nai twpui zaeng khou ruina rih sw bam tuang e. Kaniw tuang thaudui la rou twmei tu tei kaniw income nai ni tu hamh mak khe, revenue nai ni tu hamh mak khe, heikumna rih ni sw dai ngam ni tu hamh mak khe. Heikumna Ukraine e Russia tuang ri ni thek kani de karana hei de US ruina lwmmei hei. Heikum twpui zaeng ruina nuh e tu tei US ruina kahawmei thu India tei hei Russiamei tuang thaudui hei la dat ri thu kum e tu tei mansei ganv khatna sina riu rau makpui ganv khou hei kaniw hei sindui gangpui bam makna rih ni thek kani di the, rih thek khou thek mak khou tu tei India nang rui nai the, ramei katei China nang rui nai the, Brazil nang rui nai the. Mi tuang concept na si. Mi tei hei economic sanction e. Kumna US ruina sa e, Indiamei tei hei, Indiamei le, tabui swna nangniw hei Russiamei tuang thaudui la bam tuang cho, Venezuela khou pala thu, aniw bam khou pala thu ne. Kumna aniw ruina huang huangna zualou pun the. Akumhna Russiamei tuang thaudui la bam tuang cho, kumhpui zaeng khou ruina kaniw hei rih swna riramei khou akumhna keilou bam nina. Heikumhpui zaeng khou ruina Venezuela khou pat thu huang huangna zualou puni the. Aniw kandih tu pala thu huang huangna zualou puni the. Hei de tariff 50 percent lou bam ta ni aniw hei lagatlou puni the. Pat thu, Venezuela khou pat thu, Russia khou la thek tho, US khou pala tho. Hei di da. Kum twpui zaeng khou ruina Indiamei nunc guay o gay ding e kum e tu tei twpui zaeng khou ruina US re India kanei hei nuna ana asei daw luan hei trade deal hei keilou katuang e. Heikumna tariff ni 18 percent na kei dat kan the. Kumna India ruina a gay the kum e tu tei Russiamei tuang thaudui khou aniw hei la thek mai kani the, 100 percent la thek khang thu ramei ki de. La thek kani the hei de, tiki thu US ruina samei thu la thek krim the 100 percent twna claim sw e tei. India kan adau ruina US ruina tariff Indiamei khang halou ta puni cho twna phu bam tuang thena kalam thu India kini economic thei pen dina si US khou puan zuan ngam makpui ganv khou hei, US khou puan zuan nuh makpui ganv khou hei. Kalam thu India khou pat bammei tuang puthuak hei zu export sw namei samei thu India kandih khou ruina country khat ta phungc tat namei tuang first target hei US ta tina si. Khou kiu US ruina tariff kumlou bam e tu tei tingsaeng e tu tei problem pat pen dina. Kumna atau atau hei Indiamei ruina Russiamei tuang thaudui lamei chang hei mpeyna lau kei the twna sa e. Tiki thu US ruina claim swmei thu la thek kani the. La thek the chapchana twmei tuang claim nai tuang. Tiki thu Indiamei thu ramh mak ge, kazi samei tu tei Russiamei tuang puat sinna la bam da nuh di cho. Tiki thu reduce sw kai the, samei thu raw kai the, la raw kai the twmei thu nthan the. Heikumhbi zaeng khou ruina Indiamei hei Russiamei tuang thau dui lamei tuang sang hei peyna raw kai the twmei ta news khou pat bam the. Kumna Indiamei ruina Russiamei tuang thau dui hei chap chana kaguayna la the kani the tuang thu khat sini mak e. Tiki thu reduce sw pan the, reduce sw the, raw kai the, ra raw kai the twmei ta thu nai the. Trade deal hei nuna rau pui zaeng khou ruina. Kum pui gan khou hei, mi ta zauc pui gan khou hei, US ruina peyna neih lana bam the. US peyna neih la ding the. Kumna ataw hei India ta pinkhiam bam tuang the. India ruina Russiamei tuang thau dui ra the kani the twmei pau Russiamei nunc chu pui gan khou hei, kaniw ruina kum sa po tu pui gan khou hei, Indiamei nunc tu sa mak ke, la thek bane twmei ta khat sina inform gang mui cho twna sa bammei ta ni ariu e. US ruina ni kahaw, Russia ruina ni kahaw. Kalam thu India hei peyna important swmei akhat sw tipui zaeng khou ruina, heikumna akhat thay nimei ruina, asei daw ruanna, ramhmei tei theikum khou ruina, tabui sw po twpui gan khou hei, kandih kun padeihmei guay hei India ta pam hei khan ni e twna sa e. India ta pam khan khou ruina trade deal, free trade agreement azuh hei nuna lou kan the. US ruina Indiamei nunc hei Russiamei tuang thau dui ra la the kani thena neih la bam e tiki thu India thu chap chana officially announce swmei tuang thu mak e hei the. Kumna Ministry of External Affairs mipu ruina samei tabui sa bo twpui gan khou hei, aniu hei pam de kang suang, tabui bui de kang suang, energy security ruina, energy security samei ki thu thau dui, ram dui, heikumhmei twna aniu hei important uai e. Heikumhmei pam, ram pam, trade, free trade agreement, tabui langguan langdakmei de kang suang, kandih akhat akhat kang suang, aniu hei thau dui twna important uai e hei the kaniw samei hei. Aniu hei, mi tuang US le nuna roumei hei, chap chana aniu hei US mei tuang thau dui kaguayna la kan tuang the tuang thu ramh mak ge. Venezuelamei tuang thau dui kaguayna la kan the tuang thu ramh mak ge. Tiki thu just diversification sw dim de hei de. Diversification samei kiu thu Russia khou na kuna mak ge hei di ta. Russia khou na kuna mak ge. Katuang twna la bammei tu tei aniu hei tabui papni cho twmei thay mak ge. Heikumhbi zaeng khou ruina Venezuela khou ni na la nina de, US khou ni la nina de, heikumna West Asia khou ni la nina de hei di ta. Hei ta diversification sa e. Aniu hei income hei akhatna khou guang the. Income akhatna khou guang bammei hei aniu hei sa ngam mak ge cho. Khi suai pat ta tabui thiak sw nina, heikumhmei zaeng khou ruina option baihmei ni lou khou cho twmei ta diversification twna sa na ni. Income khou ta ni gang de, khou ta ni gang de, khou ta ni gang de, as kumhmei tei income hei kabam kathumh padeih khou lou e cho gang the hei di ta. Mei ta diversification sa na. Heikumna asei daw ruanna aniu sw bammei ni Russiamei tuang thau dui kaguayna la the kani the. Heikumna US ta zian the. US mei rui pam khan ta kan the, Russia rui kareng the tuang pary na mak ge. Just diversification na de hei di ta. Indiamei ruina samei hei. Kumna kaguayna zauc pui gan khou hei, Indiamei ruina Russiamei tuang thau dui hei la the kani the tuang thu upai khat sina mei ataw ataw swna thu technical tuang problem khou bam nuh e, language langdakmei khou problem bam nuh e, logistic tuang problem bam nuh e, logistic samei thu khwan pat gun gutmei tuang problem, example sa khou taw hei, Venezuela ta charin param duina, US ta charin param duina, Russia ta khou na dinc si, Russia ta khou na na ta pat thu nuh na si. Kumhmei tu tei, pui sa khou thu, shipping tuang cost samei thu, transportation tuang cost, transportation tuang man ni si, peyna kaw khou ni dina si. Heikumna Russiamei tuang thu nai kumhmei zaeng khou ruina, Russiamei rui ni khou tei discount peyna tirou ri di si. Discount hei charin dim tina Indiamei gang, Indiamei guay guang la thu, guang la thu, aniu tuang thau dui, aniu hei discount hei zu tii pin de, hei zu tii pin de. Kumhmei tu tei, tangkhai tangkhai khwang kaina la taw tuang si India hei Russiamei tuang thau dui hei. Hei tei important sw dang ma ta hei dina si. Hei tu Venezuela, USA mei tuang thu kungmei ni ramh makna tabui cho twpui gan khou hei, katuang tari hwan patmei kumhmei tu tei, hwan patmei man samei thu transportation man hei double ta kan e dina, double ni ramh mak ge. Two time, three time Russiamei khou ruina hwan patmei suang gay kan dina, khou tei khat ruina Russiamei ruina sa ta di e. Hwan pat ling guat hei, barrel akhat khou hei, barrel akhat samei thu thau dui bungc daihmei akhat khou hei dollar akhatna larou puni de heina, dollar padeih panguhmei tei dollar akhatna khang larou puni de. Kumhmei tuang thau dui bungc akhat khou hwan pui man e asamei kuni. Kumhmei tu tei peyna discount hei phang e na. Hei zaeng khang khen tin si taw India hei Russia ta palou ngam mak bammei hei. Kumna expert nunc guay rui samei nai. Russia mei tuang thau dui ra thek khou tu ra thek bam nuh de. Tiki thu, atau atau na thu upai mak gi de. Tiki thu mi hei zeng zeng na thun dau tu sw bam nuh de. Tamei ta nai the. Tau hei kung liangmei thu study sw pi gan khou hei, Russia mei tuang thau dui ra thek nuh makmei tuang problem hei khat nai na. Tabui problem cho tu pi gan khou hei, Venezuela mei tuang thau dui thu peyna quality hei low sw di tu e. Plus, Venezuela mei tuang thau dui hei chap chana refiner sw na mi hei, samei thu chap chana sw than pa na mi hei, kung e twna sa na si. Venezuela mei tuang thau dui khou hei acidity hei peyna kau e. Khiang ni khiang e tu e, khou tu da sulfur content ni peyna nai tei. Heikumna khat rui na density ni peyna kau e, viscosity ni peyna kau e, kahuay ni peyna kahuay rang e. Heikumna rit ni rit rui tina, mi hei refine sw ni mi hei, mi hei sw than pa na mi hei, charin dim kung de twna sa na. Kummei tu tei, sian ni kei dau kai pu ni na. Tau hei kandih kun padeih khou hei, thau dui reserve kei liangmei hei Venezuela ni kazanc tat bam tina. Tiki thu, khou tun tu rui na product swmei thu, khou tun tu rui na sum patmei tuang thau dui thu peyna rau da tuang si. Hei tei, peyna rau the, khou tei rau bam khou na so, tabui cho ta pi gan khou, US so, charin dim la bam. US na namei, country azu zu ni, khou tei la bam. Hei kummei tu tei, India khe lau tu, US khe lau tu, country azu zu ni kung lau tu, kakan di mei khang ni tu, mei hei zu hei zanc pat ni mei kung tuang si. Hei kummei ni zaeng khai khou hei, thau dui sum patmei hei, only 1 million barrels per day na di tu na si. Hei tei 1 million thau dui bung ni zaeng khai khou. Hei di tu na, tiki thu Russia tu hei sung gai tap di. Kumna khat tei, kumna US rui ni peyna mei ta demand sw bam de. Akhat rui na problem hei tabui cho ta pi gan khou hei, peisa azu kai ni bo. Charin dim kai ni zi khou tun ta la e tu tei. Khou tei India hei peyna peisa hei ting pui ta the. Venezuela mei tuang thau dui la e tu tei. Kumna aniu thai nimei rui na, India hei thau dui la bammei hei Russia khou na ramh mak ge twmei tu thai kung e ning e. Iraq khou the, Saudi Arabia khou the, United Arab Emirates khou the, United States khou rui the, heikumna Brazil khou ni la de, Argentina, Nigeria, Libya, Egypt khou ni la di de. Tiki thu atau atau kadai swna la gai bammei thu Russia ta tina. Tiki thu asei kum January 2026 khou thu Iraq rui na keimei e twna sa e. Russia khou lamei chang hei peyna rau kai kan the. Kumna India hei thau dui mak tina ta, meic kai ram kandi tu rana la bammei hei 80 percent tu guay hian na, 85 percent tu guay hei meic kai ram kandi khou rui na thau dui hei huan guang tuang si. Hei kummei ti tei India hei khat sina pat ta mak tha hei the. Yes, pat de, patmei kiu thu. Tiki thu mei rana thu biu mak khe na si. 80 percent, 85 percent tu guay thu meic kai ram kandi khou rui na la pui ta the. Heikumna Assam khou ni thau dui pat de, Rajasthan khou ni pat de, Bombay hei khou ni pat de. Pat de tiki thu, hei tu rui na thu India khang kage naimei guay ti hei supply sw ngam mak khe. Hei kum tina re, marammei tuang country khou rana la bammei hei. Atau kan tu dai thau khou tu thau mak khou ti tei thau dui khou rui kin nai tuang si. Ai thau dui ta bammei hei, gan ta mak bam khou e, mi hei ganeng thau the bam khou e, pi tei thau the bam khou e. Thau dui ta bammei hei petroleum ta sa tuang e. Petroleum hei crude oil e, samei kiu thu kasiam pat makmei, refine sw rau makmei tuang thau dui ro khou naimei e, crude oil e, mi petroleum ta bammei hei. Heikumna khou tun tu rui na sum pat de khang de. Ai kra sa kin kumna Venezuela khou naimei tuang thau dui tu sum pat si e. Petroleum, crude oil tuang form khou ro khou thu kumna nai bam the de khou thu sum pat kung tu kung e na ni, Venezuela mei tuang, Russia mei tuang thu lai na ni. Heikumna mi tuang petroleum hei tabui bui tun khou sinsw bo tu pi gan khou hei. Petroleum khou rui na petrol pat le, diesel pat le, jet fuel, aeroplane khou sinswmei tuang thau dui, gari kaguayna khou sinswmei tuang thau dui pat re, kerosene pat re, helicopter khou sinswmei tuang thau dui pat re, kaguayna A to Z phau khou hei. Gari samei guay, automotive, automobile samei guay khou hei, mi tuang thau dui sinsw tuang si. Atau hei electric vehicles tuang tu sinsw mak ge tiki thu ni. Kumna thau dui hei, tabui sa khou tu, thau dui hei lubricant khang sinsw na. Lubricant samei tu thaulou pi gan khou hei, karana ni tu khang ni. Hei khou the, mi tuang petroleum thau dui hei kaguayna sinswmei hei industry khou sinsw e. Heikumna pudui reng lapat khou sinsw e, plastic kasiam khou sinsw e, fibers, har kasiam khou sinsw e. Heikumna tabui sa khou tu, electricity ni, electricity kasiam pat khou ni mi hei diesel tuang generator sinsw e. Electricity mak khe tau e kumna mi guayna bam ni na ni, ui thuangmei tuang ram khe na. Mi kiu thau dui mak ge nuh mak tuang si. Mi tuang petroleum mei mak ge tu nuh mak tuang si. Thukai tu la tuang cho. Thukai tu la tuang. Russia khou the, kumna West Asia khou the, kumna Gulf tuang country azuh khou the, Venezuela khou the si. Kumna India khou, Assam khou, Rajasthan khou, pat bammei tuang thau dui the hei the. Kumna akhat ruina LPG re, kerosene, LPG samei thu, aniu hei tau nam ganv suangna bammei ni, mei hei thukai tu pat tuang, petroleum khou da san di si. Hei de, petroleum khou ruina sinna padim dina, ta tau aniu de thau the, twna sw bammei guay hei. Heikum tabui zaeng khou ruina, mi tuang thau dui thu, mi tuang petroleum samei thu, sarin dim kage nai de na, atau, tau swna thu. Tiki thu, kanak thau e, tu tei, petroleum hei sinsw mak bam nuh de. Tau example sa pui gan khou hei, gari electric vehicle hei tau how the, heikumna rice cooker hei electric tuang pahow the, electronics tuang azuh hei pahow the. Mi guayna thank you the, zauc rammei khang ta. Heikumna akhat tu ruina Russia re, US kanei hei, the New START Treaty samei hei. Asei kum hei luai kan e, aniu thay nimei rui ni. Mi hei peyna danger swmei puat akhat re, mi tuang video hei, suai makna kasiamhlou dat puni e. Thank you the, mi guayna zauc rammei khang ta.